Ke he pō nei, fakanofo akoako foou he Ekalesia Lakepa, fakamanatuaga he aho Letiō he lalolagi. Fakaalofa lahi atu, ko au ko Losana Sioneholo, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Tokofā e tagata he motu he magaaho nei ne kua pikitia he gagao Koviti-19. Kua tohia ke he kupega hila Koviti-19 he motu, ke he magaaho ne afi, tokoua e tagata foou ne kua pikitia he gagao Koviti. Nākai fai tagata kua malolō mai he gagao, mo e nākai fai taha ne kua nofo atu ke he fale gagao ke he magaaho nei. Hanei e tau vala tala ia. Katoa e 751 e tau numela tagata ne kua moua e motu mai he magaaho ne hoko mai fakamua e gagao ki Niue he mahina ha Mati, tau 2022, he tau kua mole, ne kua pikitia ke he gagao. Mai he numela nei, toko 747 a lautolu kua malolō tuai, mo e nākai pikitia ke he gagao. Tumau ke muitua ke he tau hatakiaga Koviti-19, mai he faahi gahua malolō tino mo e fakatufono. Ke he aho Lotu he faahi tapu kua mole, ne fakahoko ai e fakalilifuaga fakanofo he akoako foou ke lata mo e maaga mo e Ekalesia ha Lakepa Maleloa, ko e matua faifekau ko Thomas Alva Pineki Kauie. To lahi e fulufuluola e tau fakaholoaga ma e aho, kua maeke ai e tau tagata he maaga he motu, mo lautolu ne fenoga mai i Niu Silani, ke kau fakalataha ki ai. Ne fenoga mai e matua fekafekau ko Tomasi Kauie ke he motu mo e taha matakau Ekalesia Lakepa mai Niu Silani he Aho Ua he faahi tapu kua mole. Ne kamata ai e fakaholoaga he pogipogi ke he faituga Ekalesia i Lakepa. Kua tolo atu e tau tagata he maaga, tau uiina he motu mo lautolu ne fenoga mai i Niu Silani. Takitaki mo e fakamonuina he takitaki Pelesiteni he Ekalesia Kerisiano ha Niue, matua akoako Reverend Navy Salitielu, e fakalilifuaga tapu ke lata mo Reverend Kauie. Pehē mai a Reverend Kauie ki a BCN News, to lahi e fiafia a ia ke he tau fakaholoaga kua fakahoko ma e aho. Pete ni he tō tua e tau fenoga ha lautolu ke he motu ke he tau faahi tapu kua mole, tumau agaia ni e malolō mo e fiafia a ia ke hoko mai ki Niue, he talahau mai he matua akoako ko Tomasi Kauie. Pete ni kua lutulutu fano pihia mo e fakahikihiki fano e matagi, ka e nākai nimo mo e galo e tautolu e tau liogi, mo e fakaheke ki mua he Atua ke he haana a fulufuluola. Ko e faahi tapu kua mole ne nākai maeke ai e vakalele ke tū ha ko e tau matagi kua hagahaga kelea. Ko e tau putuputu aolū tokolalo mo e uha lolo, kua tō lahi mo e nākai hagahaga mitaki ke tū e vakalele ato lagaua e lele atu ki Samoa, mo e liu atu ki Niu Silani. Ko e laia kua fai mena pehē nei kua tupu he motu, ka e ko e tau lekua kua kitia ke he hikihikiaga he matagi. Ko e tau lekua ke he tau uha lolo ne lauia e motu ke he tau faahi tapu kua mole, puna mai ha kua lalafi ua ai e magahala tō uha mo e magahala tō afā. Pihia he fakamaama mai he ulu fakatonu he faahi fuafua matagi ko Rosie Mitiepo. E mailoga tautolu, kua hoko tuai a tautolu ke he magahala afā, kamata mai ni i a Oketopa ki a Apelila. Oketopa he tau 2022, ke hoko mai ke he tau nei a Apelila, ka amanaki ke fakaoti e magahala afā, 2023. Mui mai hana ia foki, ha ha i ai foki e magahala tō lahi e uha ka ha i ai ha tautolu, ha ko e La Niña e ha tautolu nei kua hoko ki ai foki. Ko e tuaga nei he La Niña, ko e lahi mahaki po ke molea e uha mai he haana tuaga fakaevalesi, ke lata ia mo e ha tautolu a motu. Ti ko e tolu e tau a nei he La Niña i atu Pasifika, ka e ko Niue, ko e tuaga he tau uha ha Niue, ko e malikiti hake i luga, ke lata ia mo e La Niña. Kakano haia ne fai tō tumau ai e uha, ke mua atu ke he kamataaga he tau nei 2023, ne onoono ai a tautolu ki ai. Ha ha i ai foki e tau putuputuaga aolū, fa mahani mau ki luga he atu Pasifika, fakapapālagi ia ko e South Pacific Convergence Zone. Ha ha i ai haana tuaga foki ne fa mahani a ia ke tū, mahani mau ki luga he ha tautolu a motu, mo e mamao atu foki ha e holoaga he aolū nā ke hoko ke he faahi i lalo he atu Pasifika ke he tau atu motu a Solomona mo Vanuatu, Papua New Guinea. Ti laulahi he aolū ia, fa mahani ke nofo ki luga ia tautolu. Ka ko e magaaho nei, ko e tuga kua kitia ai kua hiki tei haana tuaga ke tū hifo ki lalo ia tautolu. Kakano ha ia ne fai lahi ai e tau putuputuaga aolū, ne fai moua ia tautolu. Nākai tumau foki ke tuga pehē ke taha ni e fufuta aolū. Ka e ha ha i ai e taha e fufuta mole atu afua, taha e fufuta mole atu afua. Ti laulahi e tau mena nei ha ko e tau hikiaga ke he tau matamatagi, ti aofia ai ke he ha e tau aho ne felauaki mo e aho vakalele. E ha tautolu a motu ka kitia ai ke he magaaho matahiku e Ianuali, ne kamata ai ka ha ke kitia e matapatu aolū nei, ne fai tuga pehē fanafanau ka ha e tau aolū ikiiki foki mai he matapatu aolū ia, ti ko e gahua nai a ia ka ha, mole atu taha futa aolū, hau taha, uha, mao, pihia. Kua mahuiga lahi e faahi gahua fuafua matagi ke he tau gahua he faahi he tau vakalele, ke puhala atu ai e lautolu e tau hokotaki ke he tuaga he tau matagi, mo e tau faga mena kua tuga e pakulagi mo e kape hila, ke iloa ai e lautolu ne fakaholo e tau vakalele. Kitia ai ke he ha mautolu a tau onoonoaga ke he tau aolū. Lata tonu ni ke he ha magaaho ia mo ne hoko mai e vakalele, hagahaga kelea lahi, e onoonoaga foki ke he runway, ke he magaaho ia nākai lahi e pulefu, mo e lahi e pulefu ka ha ki luga he runway, nākai kitia mitaki, nākai kitia mamao, ti ko e mena ia ko e tau faga mena pihia ha mautolu ne fa hokotaki, ke he ha mautolu a tau lagomataiaga ke he faahi he aviation, ke fuafua atu mo mautolu e tau matagi fakakehekehe, tuga e tau kape hila, pakulagi, tau uha, ke he tau tulaosi, ke he ha mautolu a tau gahuaaga. Ti ko e pihia e tuaga he ha tautolu a matagi. Ko e Atua ni ka ha ke pule ke he matagi ka ko e ha mautolu ni ke fuafua, mo e foaki atu e tau matanumela nā ke lata ia mo e tau fifiliaga he tau motu, po ke tau kautaha he tau vakalele, ne pule a lautolu ki ai. Ko e tau uha lolo ne tō ai he faahi tapu kua mole, mole ai 280 e milimita. Mailoga foki, tali mai he tau 2020, ko e mahina Fepuali e mahina ne mua atu ai e lahi e tō he uha ke he motu. Kua totou ai ke he tau hokotaki, ko e mahina Fepuali he tau 2020, ke he tau fakamauaga, ko e 594.7 e milimita, ko e record a nei he motu, tali mai he hagaao ia ke he tau uha lolo. Kua tokologa foki e tau tagata kua tupetupe, ha ko e tau hikiaga ke he tau magahala nei, ka e pehē mai e takitaki he matakau fuafua matagi, ke aua matakutaku, ka e tumau ke he mautali, mo e mau amaamanaki ke he tau magaaho oti. Aua ni ke tupetupe, ka e tumau ke he tau liogi, ko e tau monuina ha tautolu ha nei ka ha ke lata mo e motu, ka e pihia ni ia ke he tau tutūaga he tau tagata tau takitaki, ke he tau faahi gahua kehekehe. Nākai ni ko e fuafua matagi, ka e ha ha i ai e tau faahi gahua kehekehe, ke he ha lautolu a tau fifiliaga ko e muitua ni ke he tau puhala fa mahani, ka e tumau a tautolu ke tua mo e falanaki ke he Atua, ha ko e ha ni ka ha e pule ke he tau matamatagi ha tautolu, ka e mau amaamanaki ke he tau magaaho oti. Iloa e tautolu ka tō e uha ke he haau a loto kaina, ko e heigoa e tau puhala ke puipui aki ka ha, pihia foki ni ke he tahi, mo e tau pakulagi, kape hila, ha i ai e tau, ko e tuga pehē ka ko e tau impacts a ia ke mailoga e tautolu a tau tagata. Ha mautolu ke fakailoa, ha tagata mo ia ke mautali mo e puipui. Ka e amanaki ke milino ha tautolu a tau loto, ke he tau tagata he motu, mo e tumau ni ke he tau liogi. Ke he magaaho afiafi i ne afi, ne tuku hifo e tino gati ha Ataleo Tauetoga Mafileo Tiakia ke he haana kaina nofo mau i Lakepa Maleloa. 56 e tau tau haana he moui. Ko ia taha ne kamata e matakau Niue Tolomaki Auloa Association, ke lata mo e tau tagata nākai katoatoa e tau malolō tino. Ko ia foki e fifine fakamua ke takitaki e matakau takitaki maaga ha Avatele. Kua tolo atu e tau tagata ki Lakepa i ne afi ke fakamavehe ia ia. Ko Ataleo Tiakia mai he maaga ko Avatele, ko ia ko e fifine fakamua ke takitaki e matakau tūfono, po ke matakau takitaki maaga he maaga ko Avatele Oneonepata. Pihia he fakamatala ai he taha ikipule taha magahala he fakatufono, mo e ekepule kua okioki mai he kotofaaga he maaga ko Avatele, ko e Lilifu ko Billy Talagi. I loto ke he maaga ko ia ko e taha he tau takitaki maaga. 2012 ke he 2018, ne gahua a ia ko e takitaki maaga. Ko e fifine fakamua ke he maaga ne takitaki e fono takitaki maaga. Kua fakakite ai e tua mo e falanaki he tau tagata he maaga ke he matua fifine ko Ata. Ko Ataleo foki ko ia e taha ia lautolu e tau tagata he motu ne fakatū fakamua ai e matakau Niue Tolomaki Auloa Association. Ko e matakau nei ke lata ia mo lautolu e tau tagata ne nākai katoatoa e tau malolō tino. Maeke ai he takitaki po ke pelesiteni he magaaho nei, ko Mrs Lavaligi Mokalei, ke fakamatala ke he gahua nei ha Ata Tiakia. Ka mua atu foki e matalahi hagaao ia ke he haana gahua he fale tupe he motu, ko ia ni taha he tau tagata he motu ne kua leva e gahua ke he tau fale tupe, kamata ai he fale tupe fakamua ne fakahigoa ko Westpac, gahua foki a ia ke he Bank of South Pacific. Ti hoko mai ai foki ke he magaaho nei, ke he Niue Commercial Bank, ko e taha lā he Kiwibank. Kua fakamaama ai foki he Vaine Pasisi e gahua, e moui gahua he matua fifine ko Ataleo Tiakia. Ko Ataleo Tiakia okioki a ia ha ko e gagao ko e cancer. Nākai leva e liliu mai a ia mo e haana magafaoa ke he motu, he o atu ke kumi lagomatai ke he motu ko Niu Silani. Ko e ono e aho he hoko mai a lautolu ke he motu, ti okioki ai a ia ke he Aho Tapu he okioki faahi tapu e kua mole. Toka hifo ia e haana tokoua ko Trevor, mo e ha laua a tau fanau tokofā. Ko e aho i ne afi, ko e aho 13 he mahina Fepuali, ne fakamanatu ai ko e aho he tau leo taogo he lalolagi, ko e World Radio Day. Maeke ai e BCN News ke fakatutala mo e taha he tau takitaki he tau fakaholoaga a leo taogo 531 PI i Niu Silani. Kua ahiahi mai he motu ke he faahi tapu nei, ko ia ko Faama Viliamu, hagaao ia ke he mahuiga he letiō. Molea e 30,000 e tau tagata Niue ne nonofo atu ai ki Niu Silani. Ti ko e leo taogo 531 PI, e leo taogo ne mua atu e mahuiga ke fakapuloa e tau mena tutupu mo e tau fakailoaaga mahuiga ma e iloaaga ha lautolu ia. Mahuiga foki ke he tau fakaholoaga he matakau fakapuloa nei, ko e fakaaogaaga he vagahau Niue mo e tau lologo Niue. Puhala gahua mautolu he magaaho nei, ko e taha e vaheaga po ke taha e segment ne fakaaoga e mautolu ne bilingual. Fakaaoga ua e vagahau papālagi mo e vagahau Niue. Ko e kakano ne taute pihia ke maeke he tau fuata mo lautolu ne nākai mafiti lahi he vagahau Niue, ke maeke ke iloa e falu tau mena tutupu ke he tau fakaholoaga ha tautolu, ha mautolu he letiō, pihia foki ni ke he tau maaga ha lautolu ne nofo ai. Ka hoko mai ia ke he hola 6, hola 3 ke he hola 6. Hoko mai ia ke he hola 6 ke he hola 10, hola 10 mai ia ke he hola 2, hola 2 ke he hola 6, laulahi ni ke fakaaoga e vagahau Niue ha mautolu. Ti tā oti e tau lologo Niue, nākai tā e tau lologo palagi, po ke ha lologo kua kehe, ko e tau lologo Niue ni ka fakaaoga e mautolu. Ko e taha puhala nei ia fakalataha mai e STAR, ke maeke ke feaki hake e vagahau Niue ha tautolu he motu ko Niu Silani, ha kua fai hikihiki tei e tau fakaaogaaga he vagahau motu ha tautolu, ma ne mua atu ke he tau vahā fuata, tau fanau fuata ha tautolu. Mua ni e o atu a lautolu ka ha ke he tau social media, mo e fakaaoga e tau Facebook, mo e tau mena pihia, ka e nākai lahi e fakaaoga ha lautolu po ke fakanogonogo ke he tau vagahau motu ha tautolu, pihia foki ni mo e tau aga fakamotu. Ka e kua kamata ke hiki fakatote, ha kua tuga pehē kua iloa tei he tau fuata mo e tau atuhau tupu hake, ko e vagahau Niue ni mua atu e mahuiga ke he tau momoui ha lautolu. Pihia foki ni ke he tau totouaga ha lautolu, ko e tau tagata Niue. Ko e tau fakaholoaga he tau leo taoga kua lahi e falanaki he tau tagata he lalolagi, ke he tau fakailoaaga kua moua mai he tau letiō, mua atu mai he falu a tau puhala fakapuloa, po ke falu a tau tekenolo foou. Mua atu e aoga mo e mahuiga e tau gahua ha mautolu, ha tautolu, ke tau fai letiō. Ha ko e letiō ni ke maeke ia tautolu ke matutaki mo e tau tagata ha tautolu he motu. Mo lautolu, mua atu ke he tau vahā atuhau nei, ke maeke ke fai iloaaga hagaao ai ke he ha tautolu a tau vagahau mo e tau aga fakamotu. Ka e mua atu ni ke feaki hake e tautolu, mo e mailoga e vagahau motu ha tautolu ke lata mo e tau atuhau tupu hake. Ti ko e mena haia ne mua atu e mahuiga e letiō, ka e mua atu ni e mahuiga foki e letiō, ha kua maeke ke matutaki a tautolu mo e ha tautolu a tau matakainaga. Ke he falu a tau mena tutupu, e tau mena mahuiga ke fakailoa, maeke a tautolu ke fakaaoga ke he letiō, mua atu e tokologa he tau tagata ne fakaaoga e letiō ke he tau kupega hila. Kua mahuiga lahi foki e tau leo taoga mo e tau gahua he tau letiō ke he tau matakau he tau motu kau fakalataha he lalolagi tuga e UNESCO. Kua mailoga ai ke he ha lautolu a tau hokotaki, ko e mua atu e tokologa he tau tagata he lalolagi ne fakaaoga mo e fanogonogo ke he tau leo taoga letiō. Ko e taha ni a matakau taha he lalolagi ne pehē mai, ko e mua atu ni e tokologa he tau tagata he lalolagi ne fa fakanogonogo e letiō, ke he falu a tau puhala foki ne fa fakapuloa ai e tau tala. Pete ni ha kua kamata e digital media, ai tokologa he tau tagata ne maeke ke moua e digital media ia, tuga e tau tagata Pasifika ha tautolu ka ha, ne ai tokologa lahi he tau tagata po ke moua oti e tau computer, ke maeke ke o atu a lautolu online, ke kitia e falu mena. Ka e mua atu ni e leo taoga po ke radio, letiō, ne fa fakanogonogo e tau tagata. Ka e taha mena ha mautolu he vahā nei, kua hikihiki e tau puhala foki ni. Ka e mau agaia ni e fakaaoga e leo taoga letiō, ka e maeke foki ia mautolu ke fakaaoga e tau pokiata, ke tuku e fakaholoaga ha mautolu ki luga he tau kupega hila, tuga e Facebook. Ti maeke e tau tagata ke fakanogonogo he letiō, mo e kitekite foki ni ki luga he tau kupega hila. Ka e mua atu agaia ni e fakaaogaaga he letiō ke he tau motu oti he lalolagi, ke fakanogonogo e tau tagata ki ai. Ko e leo taoga Niue, Radio Sunshine, ne kamata ai mo e fakatū ai he mahina Aokuso he tau 1967. Leva mo e loga e tau magaaho ne kua gahua ai e leo taoga Niue. Fakaaue atu ki a lautolu e tau tagata gahua ke he leo taoga po ke gahua letiō, ne fai tumau ke he tau fakafekauaga, ke fakapuloa mo e fakailoa e tau mena tutupu ke lata ia mo e iloaaga he tau tagata he motu. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, manako ke tuku atu e tau ui fakamonuina, mo e tau fakaalofa lahi atu ke he ha mautolu a takitaki ko Trevor Tiakia, ha ko e tau loto momoko kua hoko ke he haana magafaoa ke he magaaho nei. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e monuina e pō, to liu feleveia ke he faahi tapu ka hau.